K'aleen taq wuch aj tijineel reh ju'jun chi tinamital, pa rib'ihnaal taqe wuch'ihil aj Tamahun, nwaaj naq nitioxem taq aweh chi riij tijinb'al tz'ihb' xa'n cho qeh. Re' wili rehtalil taqe tijinik xqa'n cho loq chiwach waxaqiib' ripoh re' haab' wili. Xqatijuuj chi riij taqe ju'jun chi b'ihnalis, re' qatijolaal, re' ahlanik, chi riij wo' re' yuq'ul ha' yu' qojq'orik qaq'orb'al. Ma' sahchoq ta naq qaq'orb'al, qayeew naq riloq'il qaq'orb'al pan qak'acharik, kurman wo' hoj chi naqak'uhtaaj je keh re' qaha'lak'un, quxq'un, chi ma' ne ta nsahchik qaq'orb'al, chi ne nqayeew riloq'il, ha' yu' naqoj'ooj pan ha' yu' re' qapaxiil, xa ne wo' nqa'n b'irjik, ne wo' nqa'n q'orik pan qaq'orb'al. Ntiox taq aweh, xa re' ti wili. Ayu' wilik kiib' ixib' rehtalil qakamaj qa'n chiwach i haab' wili. Ntioxej reh aj k'uhtaneel ha' wilik xi'an qeh ru'um chi re' hoj ma' xtiqeht'al ta naq chi korik ha' wilik qatijuuj. Nwih'ik taqe pa hoj iib' yu'naak, qoj-elik chi korik ru'um chi qoj-ooj tijineel, qojponik nqa'n taqe qakamaj. Ayu' ne taq nera'n nenawil, wilik taqe ha' wilik nkikoj pan cholinik, ayu' wilik taqe reh qati'jolal, re' taqe i b'onil, xa re' wo' re', ntiox aweh.